Lampa keliling kampung ni. Ha, bune? Mane kumpa janga dou nggomi. Na boe ba dou deka mbi'a. Kai haju be. Ulu ku boe sepa fiko nggomi de. Mpinga ni. Ai, te kaka jaga ki. Mama, mama, mai. Ini sepa dara ku rombo fikomu mpinga re. Tani pala hondo bo ndake pala. Ira. Nahu ma lao kalalu ku Ompu Moa kamana. Motor baru Ompu Moa e. Ma lao kalalu Ompu Moa. Ira ruma e. Ira ruma e. Ma, Ba, coba kayak ini apa biola ka? Dou ma nangi ka? Laina, dou ma rawa biola. Dou ma eli biola ka? Gaga kawana. Karung sama fikomu de, toh meeting. Dou ma nangi ka. Ira ruma e. Pak Ijar di ru'u mori ra woko ke, ruma e. Pak Ijar mori di ru'u. Taho lao TKW ake, kombi wara pa ma gaji 45 juta per minggu. Ira ruma e. De gaga eli rawa Maimunah doho. Rawa au la tongge huru ba dou e, rawa au nggahimu. Ha, au Maimunah? Hari. Cong, hari Maimunah. Irae la tongge pete, pete, pete tu buhan juta, lao peso to'i wekimu, lao peso to'i wekimu. De, mpinga ausi mandede. Oke, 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 oke. Malua ka ausi nggahi dou ka, penti ka oke oke nggomi re. La Maimunah ka. Na ka'u ke nahu bona. Ha? La tu tarase betul sara fare au nemu ke nahu, nemu ke nahu ha. De ti pijar tele tu tua ke kamanae? Ha? Au Maimunah? Wati ade lokomu ne'e si ke nahu wa'umi. Macam lu jarate. E la tu tahuru ba tu bune ro poro ausi hari ke poda ke ma ademu ha, ausi ipi hari, lao peso tu bune kai hari ke papa. Maringu. Au ni bani nahu. Ya ini mpinga bani nahu. Opa. Hari ke papa. Peso to'i weki. Bila ilo mati. La tongge huru ba dou bune ro parongge. Pai rakamu nahu mbi'a ku tutamu, mbi'a ku tutamu. Ngara la mana pala mpinga re, ti loana eda mori sana nahu, la huru ba dou. Lu'u kamera hako wali nahu, mu ata saruto. Au lampa re lampa kantiri, aina mai hako wali nahu, la huru ba dou e. Wa'ura mpinga fiko ngare si. La mpinga re inda ngare ma. La huru, pai rakamu nahu mbi'a ku tutamu, mbi'a ku tutamu. Dan pala mbako bau. Pai raka la Maimunah ndai. Mona mbi'a ku tuta ndai, ngena haju di pala kaina ndai akan. Siwa pakai nggomi mane. Lari peta. Oke, peta. Astaga. Cang, kalau mau fikomu, so ademu. Mbi'a ku tuta ke dou tetang, lampa, lampa. Ma mau tete, lampa de. Ni, tok ne'e mau no. Ni, ni, ngona met poi de. Nuntu lalo diau, Maimunah maringu, bade Maimunah maringu, nuntu lalo ni. Nuntu maringu ni. Tengah wa'a haju mena ku tutana, mbi'a ku tutana. Rai ku diau. Bisa hako dou de lama ku dou. Ma lao hako dou, wa'ura bade dou maringu lao hako wali. Ompu Moa, lihat yang baru Ompu Moa. Apa yang ada? Sini, sini Ompu. Apa yang ada? Kan kan bodoh tu, tengah belajar tu, tengah belajar. Ma ne'e roi weki ba weli si Honda bou. Hei. Weli ma kanda ta re pidu mba'a, mba'a. Ba Honda ba dia tu roi weki si. Ajo camber kawan, ausi wou ka nahu ke. Au so nahu. Ausi wou kai kombi, pian wou. Wara ma wou ke, enam dos emporo ke. Pian wou ke. Ausi edamu wou ka nahu ke. Ausi wou. Kau ni edamu, wara ma wou ka nahu ke. Ausi wou. Tio kandake kaka. Tio edamu. Ausi ka ta ncai bale re, ausi. Kaka, kompe la ndai, kaka, kaka. Ausi la ncai di lapa, bale main ncai. Kila ka re. Oi, bek, pon, pon, dampun. Kaka, kila ka. Mau poda weli ku. Mai roi weki mane. Tene menang kandede Honda boro. Kita taho, wande Honda. Tuh, nih, Honda. Tuh, aku mati, mati, Honda, Honda, sampai ni. La hina loka ka, cou loka ka. Woi. Lao kesemu, tio ku mati mati Honda nahu, lao kesemu. Mai ra ompu e. Ta sampai ini ka nahu. Nahu lao wa'a Honda ke. Rompam. Ta mai opu Honda nahu ka. Nente tio po nahu ka caru. Lao kesemu ni kesemu, ho, wara dou tahu. Ina na kalau ndai. Sini lao. Nah, lao kesemu. Aina mai ganggu nahu. Lao kesemu. Ausi ne'e ba nahu ke. Watipu nono kahawa pala. Nanda bisa kahawa nahu lenga. Bune kodo, kahawa si bune, dari kahawa. Kodo, bobo mai roi wekimu di nahu. Ne'e mai pampa nahu, ne'e raho kahawa di nahu. Kodo, mai ke ni me, ke. Ku da be hade mo ke lana cu. Wa'ura nate se nono. Nae, ni bau ke kita di makan nahu. Oi meda mau da bona de re. Iri ade nggomi re kodo e, meda no da bona re. Au kodo? Au kai pala si, nahu iri ade ku, kono, ya au ni ka hatiku, bahwa namun tertentu itu. Wara ke motor nahu, ha? Au, au, au. Motor nahu. Au, motor nahu mi. Ma, ya kalau motor nahu, motor te foto lain ni di re. Ora la ora. Lapis lagi. Kita kono di anu nahu. Lapis lagi. Moda te oto re ne'e weli si re. Kono, to jam ne'e weli oto. Tonta di weli ku oto nahu ke. Kone di nahu ke ti wa'una. Moda te poto nai de. Nahu ke na ne'e lao TKI. Kan nahu lao te lam tu. Ala lao te nahu ke sempat pakai di moti made. Koit na di moti e. Koit. Woi, ta'u lao di.